Hale, sinap Chin Mung dong ma ka mai sa hate ba, ka mai ya. Jen yiangnyu, whom do we reflect? Jen yiangnyu ga, jen yiangnyu.i üpa eehünya? Hake sa. Jen yiangnyu.i, jen yiangnyu nu i chong ga, jen.i üpa eehünya? Sa ha ba hi ni ke. Whom do we reflect? Jen yiangnyu ga, jen yiangnyu nu i chong i, tiki lung i, jen yiangnyu.i üpa eehünya? Sa ha ba hi ni ke. Mati lai bong 5, lai lung 13 ku 16 sa ngai. Chin Mung ga isa. Mati lai bong 5, 13 ku 16 ka si. Hum ha da gang ngai. Am hum ga ka rong ni hum. Shi jo ha ba hum ni. Lo pu hum ga ma da chi ma. Ha mu ga i da shau lu mu an. Ha yo mu ba shin gai shi yo ya lak ni shi. Shi jo ha ba yo ya kut ngai. Ha da shi ya kai lai shau kut ngai. Am hum ga ka rong ni gang ngai, ka shangai nu ba jing ni lu na jong ni, u bai yo audit chapter mu doi tu bai nu du ni. Shi jo, audit ngan shingai ngan ai du ngai, ha da ha bai, shangai nu ba ta ba u ga gang ngai shi ngai. Ha ba ga ya, am ga nu ba gang ngai, mi ga nyang du. Shi jang, chung i amai tau mai i ai, dang shu lai nu ba amai ba ga mung ni shi kam shu an. Ha ba lai i ba, chini ma jam len chang ga, chi mung de gang ngai ga han, ha da hum ngai ni ni ke. Shi jama gang ngai shi ma jam len chang ga, ka dong mu, ga chini ni ga guidance. Kai kai han lam ha lai ni ke sa ya nung chini nyak o noi, nyak o i chin, ma ba lam ai tai han, ma ba ga shu ban, ma dau ga shu ban, ma dau ga ki ung yu, ha lam hu ba kai, guidance ya. Chin ga guidance kai han i ba ha ba ya, na mai ka ba ya na gai. Ha ba ya mai ka shi kai ni ba, chin mung ha lum ni ba, la ba ki chin i lam ku ni ngai ni je ka bu ha ngai. Ha ba lum mu kai yo, na ki shau teacher do yo, chini ni ngai ma na ni na ga students do i. Pi bu shin ga chini ha e de kan chini ngai shi dong mo mo ni ba. Ha da shau chini mo ni ba ba hu de kan chini ngai shi, nu de kan chini ngai shi, na chi e de kan chini ngai shi, chini dong mo mo ni ba. Ha ba ke ni ga guidance hu chini ngai shi, ni ga guide kan chini ngai shi. I ba ha ba kuk ni ke. Hanang ga ha ba ya, jen Khristan am sing a si, na mai ga na ga yang se tai ni ba. Am hung yo, na chi chi mung hai thai, u shi u ga yang u te yo. Mai u ni se tai a ni se tai ni ba. Ni nang ga, to provide guidance is not a bad thing. Chi mung ni, ni ga lam u sing a si ya, na mai ga ba na ga yang. Ni ba ga, chi ni ma jam lam u sing ga, ha lai, mi chin ba jam ku ni ba, na chi na yang u mai. Ha lai, kup te ba na to ke. Mi kup ta na ton sing a si, na chi chi mung o chi nyung kup ta na ton sing a si, ha ba gang ngai chi ku shu kwai se ni ke. Chi chi ha ba yo shau, na mai bong na ya. People will not slip and fall. Ha da si ap ka mai i han sing a si, chi mung ka ha ba thin ku kuk shu bia, na mai bong na ya se ke ya ba. Ha ba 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 yo na lo ngai la. La bu chi mung ka gang yak ku du du si bung. Rum kuk mang tam ai nu lai nu tu, na chi ya na nu tu se ba ha ba lum bi. O shau, chi mung gang ngai bi nu tu se, na chi shau chi ga gang ngai kuk shu ba ha lai nu tu se ba ha ba chi mung lum ma na. Chi mung gang ngai lum ma thang lam ni ba. Ni ma ni chi chi lai o, na chi shau lum chi to lai o. Gang lum lum tu na ga lai phong ai na bai ni ke. Hai ba ka lum ni chi mung tha ya lai, na chi mung ni ke lai na bai na se, ka bai ye shi la. Ha ba ya TV ya nang ga na sha ka dan ki ya. Ha chong ba, tau de ka, ya nung o tau de. Chong ya nung o wan nai kun kam de ba, tho dai chen ba. Ha nang ga ba, ya nung, lai ga bai shin ga, chi ni mi ga lai ga bai nya se. Tha ga ba, na mu sha lai men de ka, yo chung ni, u ni nung pu ma sha ni shi chong. Lai men de lai ma no, i si ya tha ga yo shi no ko chong, ha na lai sha ma ya. Chung ma ma nang no shi, ha nang ga, ha sha ma na shi ga shi ga. Ha gai, chung mai man lo si, tha gai gai, ha lo si lo ba, ha ba mi gai chi mung lo, nang nai lo ba nang ba. Ha nang ga chi mung ha lo si lo, bu da chi mung ki, mi ga gam nai lo si ngai si, mi i lam i lo si ngai si, chi mung ba ba si bu ni ge. Chi sa ha ba ye, ni mai ni ga, mai bu ki se, te an ba. Mu jang hum se, jang ga, test mai lo si ngai si, chi ni chap ko, hau ko chap ko mai lo si ngai si, chi mung ga ha ba gong su ni ge, ha ba tin du su ni ge. Chi sa ma ha ba ye, ni mai ni ga se te ni ge. Hau ka hum, hai ka na chi hum ni si chi, chi mung lok ni ke, na chi lak man ni ke, na chi han ap mai si nung na nu. Pai tai pai tai pai ka mung ka, hum ka lu kong ma si ang da ke se, hum pe ka pa ke ta ka kong ma si ang da ke se, ma ka lu bu le yo chin chin lo, tong ya ma hum ka ap tai tai. Me nang ka chi mung ba ha ba hum mai ma ni ka ni bu chong. Ha ba hum ni si chi ba na ko na ha lo chi. Nuk nu chong bai nu chong ba, hum ni si chi ba na ha lo ki, se tai ku nang ka, ti da lu dai, ti da hen dai chi mu dai ku nang ka, ha hum ka at tai ba, ha ba ka at tai ba nu di ge. Ha nang ka ha ba hum li ba chi mu ko, Noknyu kha mei shi, test kha tuan shi ngai shi, lungyang e tuan shi ngai shi, Chin Mung kha haba longsuh pia, namai kha ne kang, she te nge, Khristan te kha longsuh pia. Nga ba bu kha, haba hum mong mai sho unity le unity sho ni ke lak no bai. Nei nang kha, hau kha lam lam shi chong, thung ang shi ke, pai shi ke, nga kha ma sho lam pali pia sa lam ke, nga lam pali shi chong, hum ni shi na, chu bung, bu shi shang dong ba, bung le chong ba, bu shi shang dong le hen bai chong ba, ha an na mai. Hajong ba haba lung chiu chi shu ko bai ma ka, haba kam mai lung yang ni lai ke. Shi ya chi mung ya, hau noi, thal tu ya, thai kang ma ni ke, thai yo ja, ya jong ba, hale hum ni shi lam na, haba unity, chu mung sha bai shai, lung yang ni ba ka, hajong hum shi chu ku dang da, lung yang ni lai ba. Hana chi mung ya haba, hum bai tin tu ni ke. Noknyu, wong ko shi, sha bai sha shi tu guan haba chin shu ni ke, Christian am chin kia. Shi shi ma haba ye, namai ku ne ai bi, she te ai, ngai mai ke shi kia ne ba. Chi mung yo, chi mung haba, quality do chi mung shu yo, being a Christian. Christian mi she ba, Christian na la mi she ba, da ka mai ka haba, quality ni bo chi mung yo, mai ke shi, mu shi shu te ne ba. Election de mak ngai, tok ai, youth de ga jo, na ja hale chong ma na ni mak tang, hai shu de. Amu mi election de mak, ngai yang ngai ma lo. Hada ngai hum de mak tok shi shu de. Election de mak, chi mung yo, chi mung ngai yang ngai ma le cho ko ba. Na ja cho de la. Haba o ko ke. Hagai ba situation de mak chi mung ngai yang ngai ma le ya. Haba le ba situation chin ngai yang lu ni yong hale hale mak, long bu man hale mak. Chi mung ngai yang ngai ma le cho ya. Bu tawai kap ta duk lui, so kamai i yan sing ga si duk ta ba, chine yang yu ga gai ta i ai, ka ang man si, man i yan sing ga si chi mun no gai ya. Hum, sapai sai tu sing ga si chi mun no gai li, ka mi dai su ga yak tu sing ga si chi mun ni, pai dai ba, election ko chi mun no ba. Ko ko yong ngai, ha da is tige, ha da ngai, ha da ju dai ba lo ngai. Mai ba, example tang ke. Party ne dai machine ba luk ke ka se, ai, ngai ha luk ko ne nya no, se, ya ai, lu bu bu se, pe, ngai ba na, se, ke ba ngai ke testimony, ke only chu ko ma ni chu ai, se ba ke issue ke. Ngai o mai ni sin no ka tang ke. Ha ba ke chi mu ni, ha ke ba, ha shu ka chi mu ni. Chi mu ko lu ba ngai. Sang dai ni nu nang ga chi mu ni ga mai nang ba. Torchlight ga tu na ha light ko ma tu chong chi mu mai shi mu no ba. Hajong ba, hagai ba, hi bak na na chi mu ga, persecution ga ba bai ba. Chi ni gai ba nang ga shoi du ga ba bai ba. Ngai chi ma sho, hagai ba, chi ni sha sha ni ga ba lu bu ga ba hagai ba chi ni ba bai ba ga. Haba hai wa cha ai yong man. Haba long ba shung ni chin i ni ke. Hana ke, chi mung ga ngai yu ya, shang ga ngai yu shi na han torchlight ni lai, shang ga ngai yu shi no han light ni lai, la mong ba shi ka. Ngam nyak nu ba ka, nge shi shung ni ga ya, shang o shung ni, hajong ngam nyak nu ba ka, chin ga ba ka no, haba long ba shung ni ke. Hana ke Khrista, Jisu Khrista chin ki yo, kubai chin ka makai lai. Haba ke chin no yo, haba ke lai ya ni ke. Christ wants us to see ourselves like He sees us. Ka lam i chin ka makai lai ni, haba ke chin ni ni ko, gaya u, gaya u ko, haba ke tu ko ni ke. Me na ka lam i chin ke, lam kai shi ni ke, lam bu bu shi ni ke, mi da don chang da lam bu shi na shi ni ke, guidance kan shi ni ke. Test, kamai sho gung yang ni lai yun shi na shi, kamai sha bai sha lu yang nu shi chi mu ka mi ha lai ni ke. Hada Kahvang i chi mu, chi mu nyung ka haba ka gaya u ke, gaya to she chi mu i ni ke. Chi ma chi mu, chi mu gaya ke bia, haba ka Kahvang i chi ka mu gaya nya, mu gaya nya, Kahvang i chi mu gaya ngai she ni ke. Chi mu, chi mu gaya gaya ngai she haba ka gaya u she ni. Chi mu Kahvang i chi mu hum she ni ke. Ka hum hum ko, sha bai sha ko. Hachima chi mung yo so chi mung ko ngai hum. Kamai sha bai sha ko, kamai mung cha mung ko, kamai so hum yang ni ko hum she chi mung so. Haba ka chi mung yo gaya. Halong ko ni ke, hana Kahvang i chi ko kamai ngai ko, kang ko shu ke, chi mung ko ngai she gaya hum she kang ko shu ko ni ke. Chi mung ko hum i she, haba ka gaya hum she kang ko shu ko chi ni ke ni ke. Chi ni teu ngai ni ngai ni ba, ha shi teu yo ha ni ngai ni ba, lin ni wi, ma chang mo pu ni ko, gam ngai ni shi ha la mo lin ni wi, chin ko gam ngai kang pi yo, gam hi lei ko ya ai, pu ni ko gam ngai shi, haba lei bang chin ko pu ni ko kang ngai lei ni shi, science ko, ha shi teu yo haba ya ni ke, chin yo sha ba teu ngai ni ngai, nu ni ba. Lin ni yo, pu ni ko gam ngai ni shi, ha la mo ba, pu ni yo, gam hi lei ko ya ai, kang ngai shi, chin ko gam ngai shi ko, ha i ni ke. Haba lei shi, chi mu chi ni ni ko gam ngai ni shi, chi ni ni ko gam ngai ni ngai hon, chi ni ni ko hum ni ngai hon, ha la mo ba. Ka ang mo mu cham du chang ko, ka ang mo kam ko, Khrista yang mu ba ngai chang ko, ha de yo. Kahvang ngai ko reflect ngai ko, Kahvang ngai ko gam ngai chin ko shok ta ba, kang ngai ni ko ha la mo hon ba. Kahvang i chin ka halong shi ko. Ka ong i Jisu Khrista i di haba ni ke. Hana lo kaba yo. Chin ko kaba lai kam ngai kam do bo. Na je kaba lai ko hum ya do bo. Chin mo i so siap do kaba kam ngai le. Kam ngai mo si ngai si. Kaba yo ha i ni ke. As a Christian, we should reflect Christ's light and image through our life. Chin ai yang lu mai Jisu Khrista lai la chai. Hale Jisu Khrista lai kam ngai chin yo kam ngai de sin. Halong ko ni ke. Being a Christian is not only accepting Christ. Khrista shai gai ko, na Khrista na mi shi ye, Jisu Khrista ya, u dai haba, ko mo di ba ya, haba chang ba ya. Khrista na mi shi ye, Jisu Khrista ya, ko ba ko na mi shi ye, u dai ba, haba mo chang ba ya. And believing in Him, ko ba ko na u dai ba, haba mo chang ba ya. Nai tu so pok pun pok ko haba mun e ko nai yang. Nai tu pok sham tai ko haba ko haba mun chang ko nai yang. But most importantly, it is being living out Christ. Chi chong ba pon ko shung yu miang chi shung ko chi mu Khrista nyu wai, Khrista mi ko hu ko, Khrista mi ko e hu ko, haba long ko shung yu ni ke. Khrista ya ya tu she u dai ba haba chang ba ya. Puk bai, puk bai, puk bai, puk bai ba haba mun chang ba ya. Na di church services tai ba haba mun chang ba ya. Na di shu ba ba mun chang ba ya. Haba mong ba shung ni lai shi yo. Jen mong i Khrista mi ko hu ba. Na di mi i jen ko Khrista e ba haba shung ni, long ba shung ni. Jen i ni ke reflecting Christ is most important. Haba ka ang jen jen ke i lan haba ka mo shung ni jen i ni ke. Haba Khrista ala shimong shang ku kunan ga Khristan che i ba haba chang ba ni gai. Haba mo ba Khrista jen ai yiangnyu ba hu hu ba. Mi jen ai yiangnyu gai ga Khrista i hu ba haba ka mo shung ni ni ke. Jen ko Khrista i hu. Na ko jen ko Khrista lai yang ngai yang ngai gai du. Jen ko Khrista lai hum gai du she i ba haba yo. It is a good compliment. Haba yo lo mi sha chang mai. Na ko jen ko pang hu ni mai ko tu han ni ke. But it also comes with great responsibility. Jong ba shi ko haba i responsibility. Hang ko yo lo ko haba mo chang ko jen ko bai ni ke. Haba mi yang shu shin ko jen i Khrista hu han. Long shi shi ni ba ko Phuban chi isim ko, long i yobai chi ni phup ni ke. Laiheng i an chi isim ko chi ni long i yobai laiheng ni ke. Me nang ko i ai man ba nang ko, chi ni i ai ok ba nang ko laiheng ok ni ke. Phuban, sha man ba nang ko, chi ni phubai heng lan ni ke. Hajong ba si ko, i duk ba phup duk ba haba, lok duk ba haba, nyuai lai shi na shi, gong ba, Khrista nang i haba face ai ni ke. Hanang ko haba, hang ko long ko pai ni ke. Jen ko gang ngai lai du, she lai ni chi ma. Jen ko gang ngai lai du, a mung gang ngai she ka gang jen ki chi ma. Ka mung lai ba, shang mang gang nyak long shi la. Shang mang ni yu lang jen ko gang ngai lai du she ni ba. Gang shu lai yo, ka gang gang ngai. Hanang ko ha lai gang, gang ngai na ba ni shu she, jen ni shu ko de long ni ke. Halapi i han gang ngai mun ngai. Hajong ba, lang ha ko gang ngai ni bo, lang ha ko gang ngai ni bo, haba shong i ni ke. Hanang ko jen ko gang ngai ngai ko shi i chi ma. Ka i lai shang mang, dong shi ga. Mugi ni shang mang ko kam de ko yang ko dong shi ga. Chi mung i haba ko lam hu wa, haba ko gang ngai hu wa, ha shong i ya ko nang ko jen Khrista nang ko gang ngai ngai ko shi kam ba ha i ni ke. Jen ko hum ngai ko shi chi ma. There must be a chaos in the society. Karuk ni ko tung bung bung ba long shi ran. Na ta nung wai de long shi ran karuk ni ko. Na ji society ko, jing shu ko, na ji nong ni long ba ko, long ya ba ya tung bung bung ba. Long ni shi long ba. Hana ko jing ki hum ngai du. Hana ki mai le du, mai shi le du, lung yang le du, sha bai sha du, lung shi ngai shi jing ko ni ko. Haba yo. Karuk ni lai tung bung bung long ni na ni ba. Hana ko ni ni lang ni ba ni long ba. Na ji ko shu shang long long yang ni lang jing ni long ba. Ha jing ni long ba long ni de. Jen shin a yu ba yiangnyu ta, shin yang ta jen ka gai ni ke, people around us watches us. Jen shin a yu ba yiangnyu ta gai ni ke. La ba Christian nam che je ta long shang ni ke, pui mon bu je ma chu bu ma nominal Christian che ni ok bai. Yo, a lo shin long shang ni ba Christian gai na pui mon bu je ma ha ta nominal Christian che ya. Haba born again Christian che ni ok bai. Na yu ba jen ni so, Assam yo bai lai ni ke, na ji so pa ni bung ni mo yo bai lai ni ke she, haba kai ni hui bak ke, jen yo bai lai ni ko, jen jen ni ko, na ji so kuk sha ban de dai de, jen jen ma nung. Pen sha ba, chu mung yo, jen mung kuk sha mai dai de, ka lam ka gai ni de, ka gai ni ke, jen ka gai ni ke. Ha de jen mung, chu mung yo, jen mung yang ni tan ka shu, chin ngai shi, shak ni ni ke. They have the story to tell about us. Jen ai shak yang ni tan ka shu, chin ngai shi, jen ai yang ni ka shak ni i man chin ngai shi, chu mung yo. Haba mong ga jen i shakning chong chine ge. Ha mi yam ching ching ga. Jen i chungbung dom ma shashang ye yu chima. Chungbung ye ha ga ye ge. Chungbung ye chungbung dom ma gossip. Nila ye, nila ni chung ye chungbung ye yu chima. Chungbung. Pop shang da dai dai ga do. Na chungbung shou malai. Chungbung ye ching ga ye ge. Chungbung ye shakning ye bang ching ga shi. Ching shou unfaithfulness. Lijui, na chungbung shou, shashang ye shi yu chima. Haba ko chungbung ye jen i shakning ye bang ching ga yu ga ye ge. Na chungbung shou, chu dai ne mai ko ko da ko chungbung ma ga kam ko lung ko tik ko lung ko yu chima. Chu, chungbung ye, ching ko ga yu jo ye, chungbung shakning ye bang ching ga shi, chungbung ye ba tu ga ye ge. Haba chungbung ha shakning da ngai ye bang ge. Hanang ga chungbung ye, we cannot simply profess to be a born again Christian. Chungbung ye, angai lai ba Krista ye chungbung ye shi nuan haba ba. Hachi ki chang ba da ya Krista na ma. Hala mong ba shi da ba. Krista haba, chine yangnu ga reflect ga ye. Hu ga, haba long ba shung ye. Ini ge. Chichi ma shang chungbung ga pe ya. Haba church shak ai. Pop shang da dai dai yangnu jo ye. Chamong na buk te yangnu jo ye. Chamong la hing pa ne ni la yangnu jo ye. Na chungbung shou malai. Ching ma tu ngai cham da tau duk ba. Malai jo ye. Chine yangnu ga Krista ini la. Chine te ki lung ga Krista ini la. Chine nyu hi chong ga Krista ini la. Chine i hing shai ga Krista ini la. Haba long ba shung ye ni te. Ne nang ga shung ye shi che ga. Chine hang ba long ba ya. Haba mong yu ba um da. Chungbung Krista ni ga ya chima. Haba chine hang ba long ba ni ge. Chungbung ye chungbung ga Krista mai ga ni nu yang she o. Pi ya o ku long ba ni ge. Mi nang ga Krista huan sing ai shi a, Krista te lai hang go ni ge. It is the duty of the Christian to reflect Christ. Jesu Krista huan sing ai shi, i huan sing ai shi a, Krista te lai hang go ni ge. It is the duty of the church to reflect Christ. Ap tui hu kai tau ni ge, Krista huan sing ai shi, Krista mi ko huan sing ai shi, ap tui ke, ap tui mai tau ni ge. Hada Krista mai mo ne sha i ru yangnu nu lum ba ja tu kai tau ni ge Krista huan sing ai shi ya. Hada it is not the duty of Hindu, Muslim, Sikh, Buddhism or other religion to show us Christ. Libu gai bu gam lam jo i chin tu Krista huan sha i chin mu mong to lam ge chin mu na dai ge. Libu gai bu gam lam jo i chin mu ka Krista huan sha i chin mu mong lam ai ni mu ge. Chungbung i mai te pahan je chungbung i chungbung i lai shi, chungbung i te kaji te kan, chungbung i kaji yan je chungbung i chungbung i bong la mai, haba kai a mi mo ke. Chijo, chungbung, Krista ke lai ne shi i yang te, Krista u shuan ba, haba long ba chungbung i ke. Mi nang ga Philippi lai mo. Ni, huk kabu ali, hada sho, Albini gu an bishop ngen shang ga Jesu Krista, kalam ngai lang mo, kuba man ba lai de ba, kuba kalam she te ne dang ni, man ba lai de ba, kalam ni lai yu lai, kuba chile mam shi ngai shi, shu bang ba mai di ba, she, kuba man ba lai de jong, aba ka example ko ya sha. Dong ni de te ke, ma jong ba she de, Paul ni nyam ba lai, Philippi lai, kong ni lai, huk kabu, ali lai ma chang lai shang ga, Jesu Krista, kuba kalam ngai lang mo, kuba gong kamai ko te ni lang mo ba, kuba i ngai ka lang she, ka lang ma sha te ni ne ni ngai, ka lang mo kuba man ka lai te ba, chin hang ko li kai lai te ba, chin e mang shi ngai shi sho, hang ko li lai ka dok ba, chin e mang shi ngai shi sho ko ngai, chu ba ma ti ba she, kuba man ka chung lai ba, ha, kuba i chi ba hu ba, ha, chin i ni ge. Haba ka ya Paul i Philippi am ko, Philippi a tui ko, Krista ko bi e ni. Krista le shi nu duk she, haba kai kang shu ba chin i ni ke. Haba kai chin bung yo, Krista le shi nu han, Krista le shi, na ki chin i yang nu Krista huan, haba long ba shung ni ni ke. Ngen ang ga, many Christians, shang ba hibak ga, Krista da ga, Krista nang ga ba chang ngen shang ga, part time Krista na ni ke. Hibak hana ga Krista, hibak hana ga Krista, ni lai ba, haba kai ni ke. Full time Christian. When Christ want full time Christian. Shijo Jesu Krista ya full time Christian na ni ge, a jong chin dong shi shun. Half time Christian, na je part time Christian na chin ya ba gai, ini ge. Today many are just part time Chong bo bu gai bo, part time gai bo na, a ba gai ini ge. Shijo ka ngi full time chong bo bu ga ba gai, na ba chin ini ge. Chin lok chi sung, han i muna Christian ngai ba i ni ke, chi sung ha da ku bu ha ya ha lok ta shi. Kang i lam ma ki mu kai mo tai, ma lam ai hung, ma lam ai ngam, ma lam ai chi mung kam tai ba i ni ke. Ka ang i chi mung ki i bia, ku ba mai ku chung, ku ba shu bang ka ap ba, ha ba chi mung i di bu ko hu lan, ha ba long ba sung ni ke. Mahatma Gandhi i bia, mai amai Krista, mai kini, lum kini, ya ngai da kini, ki jo am Krista da lum kini. Ni nang ka am Krista da ba amai Krista ni ku ka ya ni ke, sai Mahatma Gandhi i bo ni ke. Kubai i de kung di punang ka, kubai lai hing ngai shi i ai, tam punang ka, kubai amai lai hing ngai ni ku Krista kai ni ai, am Krista nam ni ke, sai i ba ni ke. Tujong ba, kar ni ka, long shi shung, chine lai hing ni i ba ni ba. Chine buk shamai na dai ni ba, chine chong gan chung ba han na bang ba na tang ba, long shi chung Krista ni ba, chine Krista na nang ha kai ba na tang ni ba, lu buk ku shi na ba ni ba, Krista chung ba shi le na tang ni ba ni ba. Chi chi ma chi mu ba Krista ke. Krista ba chi mu mu kai hu nya, ha ba ba long ba shung ni. Christianity is not only receiving, but it is also giving. Christianity shi dia, ya ham, ya ba ka ngai ya ba shak ka jo. Chi mung gam ngai cha, chi mung gam cha cha ma chi la dong nga sha mung ga chi mung dan de. Ha de chu ha la dong ya, ha ba mi sha ki, a mung ga yang mung yang. Ka ang ka gai de, a mung yang yang ta han. A de a mung ai mung ai ba ha yang yung yung lo pa wai ya man. A de mung ya ba yung an, ha chung i ba chi i ni ge. Hanang ga Khristan ama ya ha ba ka ang ai ya ba bai ka bai ni ga. Khristan i she i ta ma to tai ba ba ni ga. Chi jong ba, chi mung yo mi ka ha shu ba ba mung ni ge. Hanang ga chi mung yo Khristan man hu man hu shu cha. Chi mung a yang yu ba mi Khristan man e cha. Mi Khristan ya an, ka lang ya an, ka lang lum mai ka yang. O, amai Khristan ya, amai ka lang ha mi ka chi shi ya ya. Ha ba ka lang ni lum duk ba, chin ta ha ba tin du shu duk ba, ha chin in ge. Hanang ga chi mung, ka lang ga gai ba yang yu cha chi mung ni Christianity shi ya ha ma to ta in ga ya. Christianity is not only receiving, but it is also giving. Christianity shi ke, mup shu ke, iwan ya, tong ba shi ke. Christianity nyum nyum ka Khristan ngam shi ya, cham ka chi mung ha ba shu man, ha ba shu ni long ba, chi ni ka ni kang ba, la ni kang ba, chi ni ha ba kai, i ni ge. Lebu te chi ka gai ni ba, amai Khristan ya ha gai ni ai shang. Amai ka yang na gai ni ai shang, ka chi mung yang lu ka gai ja. Ha ba kai ya misunderstanding ka yang mung ni mung ba. Le nang ka, chi mung Khristan ngam shi ni ge, chi mung mai hu shu ja, o amai Khristan ya gai ni ge, amai ka yang na gai ni ge shi ya. Te mung shu ja, amai Khristan ya gai ni ge, amai ka yang na gai ni ge shi ya. Hai ba ke, hanang ga, ni lim ni man bo long ni ba, ni ba man bo long ni ba. Hai ba ka chi mung ni, Krista wan. Krista nam le shi wan, lai ni ba le shi chi wan, ha ba long ba shung ni ke. Ka ang ni chin ki ya, hanang ga, ba le pa chi, chin ku ba, ha ba mi ga, share la yan, han te yan, ha ba long ba shung ni ke. Mai ba, ku ga, mai ba ku chap chap wan, ha ba long ba shung ni ke. Ha le Krista sing ngai shi ni wan, long shi sing ha ba gau ni ke. Ha chong ba Krista sing ngai shi ni wan ha ba gau ran ni la yang. Paul i Rome am ke shu ya ngai Krista sing ngai shi ya shi ka ngai sha chang ngai sing ngai shi ni wan ha ba ngai ni lo ni ngai nang ke ha ba ya yang yu che len sing ngai shi yang yu salvation, yang yu yang tang am sing ngai shi, it is the power of God. Ha ba, ka ngai gong am shi, Rome am ka Paul i shi, ba chi ni ni, hanang ga, chi mung i, being a Christian, ka ngai am, ka ngai ka gai yang yu shi, ba, ka ngai sing ngai shi ni wan, ni yong ma le. Ministry ga ni, yu chong i shi ka tri lung ga. Lam Paul i ga, ka ngai sing ngai shi ni wan. Ha le, ka ngai hu de kan ga chi mung ya man ngai ya. Ga han ngai ya. It is not a shameful thing. Ha ba, ga bu dong ngai ya. Ha chong, ha ba, hu shu bo ngai. It is the power of God for salvation. Ha ba, ka ngai ngang, ka ngai gong ni ke, ha ngai yang yang tang sing ngai shi. Hanang ke chi mung i, chong bang le ke, whom do we reflect? Chi mung i, chi ngai yang lu ma ba hu nya. Chin cham ke gai ba cham ke mi ko tu na gai cho. Cham ke chong bo ko tu na de gai cho. Chi mung i ba hu nya. Ha ba long ba shung ni ke, hanang ke shi. Ka ma sha chi mung ko tu mu ya. Chin bung chung ni a shi, ka la yo shi nu ba, cham ka chin bung ka mi bu yang nu i. Chin bung i Khristan. Hindu mai ka lang wan ngai, Muslim mai ka lang wan ngai, Buddhist mai ka lang wan ngai, Sikh mai ka lang wan ngai, so. Chin i gai ba Krista, chin i yang nu, nu i chong ka wan. Ha ta lam ngai, ha ta ba so. Yang nu yang, yung nok, yang ba, yang nu kong ngai, chin nu, nu i chong ta ki lam ko li ka, kam chama, chin i Krista i. Chin shu le nu yang nu te pa ka lang, yang shu le nu pa ka lang, ka man shu le chong kan se. Ka na sha sho lo mai tang ni ba, tang ko e ko chin ka ne se nu ma.